Kapau ʻokú ke saiʻia he meʻa ko ení ke share ʻetau channel, pea ke subscribe mai ki heʻetau channel. Ko ʻeku fakaʻamú ke talanoa atu heni ki he meʻa ʻuhinga, meʻa ʻoku faingataʻa ai ki he kau faifekaú mo e kau mataotao Tohi Tapú ke nau maʻu ʻa e tahaʻi ʻuhinga ʻo e Tohi Tapú. Ko e ʻuhinga ʻetau palopalema ʻaho ní ko e pē ʻoku lahi e ngaahi fakaʻuhinga. Ko e meʻa ʻoku lahi e ngaahi fakaʻuhinga. He ʻoku totonu ke maʻu pē ʻa e tahaʻi ʻuhinga ʻo e Tohi Tapú, heʻetau lau e Tohi Tapú. ʻO hangē tofu pē ko e fanongo mai ki heʻeku talanoa ko ení, te ke maʻu pē ʻa e tahaʻi ʻuhinga e meʻa ʻoku ou talanoa ki aí. Kapau ʻe taʻemahino kiate koe, te ke lava pē ʻo tohi mai heni ʻo fakafehuʻia au, pe te ke lava tohi mai heni ʻo lau mai kiate au. Lau kovi pe lau lelei, mahino kiate au. ʻUhinga kiate koe, ʻoku ou talanoa, ʻuhinga pē taha. ʻUhinga pē, ē? Tau lave he polokalama kimuʻa atú ki he palopalema ko ē ʻa e fuʻu kau faifekaú, taʻemahino kinautolu. Pea pehē ʻe Sīsū, naʻe ʻikai te mou lau? Naʻe ʻikai te mou lau ʻa e meʻa ko ē naʻe kau kia Mōsesé, ʻe folofola ʻa e ʻOtuá ki ai, ko au pē ko e ʻOtua ʻo ʻĒpalahame, mo Sēkope, mo ʻAisake, mo Sēkope. Naʻe ʻikai te mou lau e meʻa naʻe fai ʻe Tēvita he temipalé? Naʻe ʻikai te mou lau? Naʻa nau lau pē nautolu. Ka ko e fehuʻi ʻoku tau faí, ko e ʻuhinga naʻe ʻikai ke nau maʻu ai ʻa e tahaʻi ʻuhinga e meʻa ko ē ʻoku ʻuhinga ki ai e Tohi Tapú. Manatuʻi ʻoku lahi pē ʻa e ngaahi anga hono fakahokó. Ko e anga ko ē hono fakahoko ko ē e Tohi Tapú, he kuonga kotoa pē ko e ngāue ʻa e kau malangá, fai ko hono fakahoko e tahaʻi ʻuhinga e Tohi Tapú ki he ngaahi tūkunga kehekehe. Ko e kiʻi tefitoʻi meʻa ia ʻoku tau fai. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ʻoku kehekehe e ʻuhingá, ʻo kehekehe e anga hono fakahokó, application. But there is only one meaning. Pea ʻoku lava pē ke ke fanongo mai, ʻoku ʻikai te ke lava ʻilo kotoa ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku ou fakamatalá, ka ke lava pē ke ʻilo feʻunga ʻo ʻuhinga lelei kiate koe ʻa e meʻa ko ení. You can adequately know. You can't know everything, ʻoku ʻikai ke lava ke ke ʻilo e meʻa kotoa pē. ʻO kau ki he meʻa ko ení, moʻoni ʻaupito, ko e ʻOtuá pē ʻokú ne ʻilo e meʻa kotoa pē. Ka ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ʻokú ke taʻeʻilo ai ki he meʻa ko eni ʻoku ou talanoa ki aí. Ka ko e ʻuhinga ʻokú ke fanongo mai ki he polokalama ko ení he ʻokú ke tui. ʻE lava ke mahino kiate koe, pea ko e ʻuhinga ʻoku tau lau e Tohi Tapú, ʻoku tau tui. Pea ʻoku ʻuhinga e ʻOtuá heʻene hiki tohi e Tohi Tapú te ke lava pē ʻo maʻu ʻa e tahaʻi ʻuhinga e Tohi Tapú. Ko e hā e ʻuhinga e meʻa naʻe taʻemahino ai ki he kau mataotao Tohi Tapu he kuonga ʻo Sīsuú, pea mo e kau faifekau he ʻaho ko ē, ko e kau Fālesí, ʻa e tahaʻi ʻuhinga e Tohi Tapú? Ko e fakamatala pē mei he meʻa ko ē ʻoku sio ki ai ʻa Sīsū ʻi he Fuakava Foʻoú ko e ʻuluakí. Ko hono ʻuhingá, he ko ʻenau māʻoniʻoní naʻe māʻoniʻoni fakatuʻasino pē. Naʻa nau tauhi pē nautolu ʻa e ngaahi meʻa fakatuʻasino, ʻikai ke ʻi ai hanau loto ke liliu honau lotó. Folofola ko ē ʻa Sīsū ko ē ʻi Mātiu vahe 5 veesi 20, ʻoku ou tala atu kiate kimoutolu, lea ki heʻene kau akó. Kapau ʻe ʻikai lahi hake hoʻomou māʻoniʻoní, māʻoniʻoni e kau tangata tohí mo e Fālesí, he ʻikai pē te mou hū moutolu ki he puleʻanga ʻo e langí. ʻIkai te ke hū koe, ʻikai te ke hū au, ʻo kapau ʻe ʻikai lahi hake ʻeta māʻoniʻoní ʻi he māʻoniʻoni e kau Fālesí. Naʻe māʻoniʻoni fēfē e kau Fālesí? Naʻa nau tauhi nautolu e laó, ka naʻe ʻikai liliu honau lotó ʻo nau tui e folofola ʻa e ʻOtuá. Naʻa nau tauhi nautolu e ʻoua ʻe fakapō. Talaange ʻe Sīsū, ka kapau te ke ʻita noa pē ki ho kāingá, ʻokú ke ʻita koe ʻikai ke toe lava e fakamolemolé, kuó ke ʻosi fakapō koe. Sio? Ke tauhi koe, teʻeki ke fakapō koe e tokotaha, ka ko hoʻo fuʻu ʻita pē he taʻefakamolemolé, kuó ke ʻosi fakapōngi koe e tokotaha ko iá. Mahuʻinga ke ke fakalelei mo e tokotahá kimuʻa pea te ke haʻu ʻo fai ha feilaulau. Fekau ko e ʻoua ʻe tono fefine. Pehē ʻe Sīsū, kapau ʻokú ke fakasio pē koe ki ha fefine ke tafunaki hoʻo holi ki ai, kuó ke ʻosi tonoʻi koe e fefine ko iá. Sio, teʻeki ai te ke fai koe ha feʻauaki, te ke mohe koe mo ha fefine, tapu mo e, ka ko e ʻuhinga e meʻá, ko hoʻo sio koe he ponokalafí, kuó ke tafunaki ai hoʻo holí. Ko hoʻo sio kovi ki he uaifi ʻo ho kaungāʻapí, ko hoʻo sio kovi ki he kiʻi fefine ko ē he ngāué, kuó ke ʻosi tafunaki koe hoʻo holi ki ai, kuó ke ʻosi fai feʻauaki. Sio, ʻoku ʻikai ke lava ke, ko e ʻuhinga naʻe ʻikai ke mahino ai kiate kinautolu ʻa e tahaʻi ʻuhinga e folofola ʻa e ʻOtuá ʻoua ʻe feʻauakí, koeʻuhí he naʻe ʻikai ke nau loto nautolu ke liliu honau lotó. Nau loto ke tauhi fakatuʻasino, ke hā pē ki he kakaí mei tuʻa. He ko e tangata lelei, ʻalu ki he lotú, ko e faifekau, ka ko e lotó ia fonu he ʻuli mo e kovi kehekehe mo e sio he ponokalafí mo e ngaahi meʻa pehē. Ko hono uá, naʻa nau lotu loungutu pē. Sio, meʻa mahuʻinga ʻaupito ko e lotu loungutu pē, fai hono meʻa kotoa ko e tauhi pē tukufakaholo. Sio, tukufakaholo pē e siasí, ʻai eni ko e kahoa kula, vilitaki pē e kau fefine motuʻa, fefine mātuʻa, kahoa kula pē ia, tokua ko e meʻa e siasí. Ko e meʻa e siasí naʻa tau kamata ʻakí ko e tatā e kau fefiné pe ko e ʻai veili ʻufiʻufi honau ʻulú. Fakatatau ki he ʻuluaki Kolinitō vahe 11 veesi 1 ki he 16, ko hono ʻuhingá, he ko e fakaʻilonga ia mo e kau fefiné mo e kau tangata ʻoku ʻikai ke ʻai tataá, ʻoku tau tangutu kotoa ʻi he malumalu ʻo e pule ʻa Kalaisi mo e ʻOtuá. Ko e fakaʻilonga pule ia ʻoku ʻikai ke ʻai tatā e kakai tangatá, kae ʻai tatā e kau fefiné pe ko e ʻai ʻufiʻufi. Fakaʻilonga pule ia kitautolu he siasí ʻi he folofola ʻa hotau ʻOtuá. Sio? ʻIkai ke tau loto toki ʻai, tau loto tau pē tautolu e ngaahi tukufakaholo ʻa e tangatá, ʻoku lau ki ai ʻa Sīsū ko e Mātiu vahe 15. ʻOku mou hanga ʻe moutolu, moʻoni e lau ia ʻa ʻAisea kiate kimoutolú. ʻOku ʻunuʻunu mai pē kakaí ni ʻaki honau ngutú, fakaʻapaʻapa kiate au ʻaki honau loungutú, pea ʻoku mamaʻo honau lotó meiate au. Taʻeʻaonga ʻenau hū kiate aú ʻo akonaki ki he ngaahi tuʻutuʻuni ʻa e tangatá pē. Sio ki he meʻa mahuʻinga. Ngaahi akonaki pē ʻa e tangatá pē. Taʻeʻaonga hoʻo lotu ʻaʻau ia. Koeʻuhí he ʻokú ke nofo koe ʻo malanga ʻi he finemātuʻá mo e, ʻa e faifekau ʻa e kau fefiné, mo e hā fua, tokua ʻokú ke pehē ko e meʻa lelei ia maʻau mo e kiʻi fāmilí. Talamai ʻe Sīsū, taʻeʻaonga hoʻo fai e meʻa ko iá, ko e akonaki pē ia ʻa e tangatá pē. Ko hono tolú, koeʻuhí ko e ʻuhinga ia ʻoku faingataʻa ai ke mahino ki he kau faifekaú ia mo e kau mataotao Tohi Tapú, ʻa e Tohi Tapú, ʻa ia ko e ngaahi meʻa ko ē ʻokú ke fakasōtoma mo ia, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taumuʻa ia ke talangofua ki he ʻOtuá. Haʻu maʻu pē faifekau ia mo e tokotaha fakaʻuhinga Tohi Tapu ki he Tohi Tapu, ʻi he taumuʻa ke mimio e Tohi Tapu, koeʻuhi ke ʻoua naʻa ʻiloange ʻoku talangofua ki he ʻOtua. Tatau tofu pē mo e kau Fālesi mo e kau mataotao Tohi Tapu ʻo e kuonga muʻa. Fanongo ki he lau ʻa Sīsū ʻi he Mātiu vahe 23, veesi 1 ki he 3. Toki lea ʻa Sīsū ki he kakai mo ʻene kau ākonga, ʻo ne pehē ange, ʻoku nofo e kau tangata tohi mo e Fālesi ʻi he sea faiako ʻo Mōsese. Koeʻuhi ko e meʻa kotoa pē ʻoku nau fekau mai, mou tokanga ki ai. Mou tokanga ʻo fai ki ai. Kae ʻoua naʻa mou faʻifaʻitaki ki heʻenau ngāue, he ʻoku nau enginaki, ka ʻoku ʻikai ke nau fai kinautolu mei. Nau mimio ʻenautolu e folofola, koeʻuhi ke nau fai ki ai. Tatau tofu ko e 1 Tīmote vahe 2 veesi 11 ki he 15, ko e ʻuhinga ia ke ʻoua ʻe faifekau, malanga kau fefine, talamai ʻenautolu ko e meʻa mei ʻEfesō. Tuʻu pē ai ko e meʻa he ko e ʻuhinga e fuofua ngaohi ʻa ʻĀtama. Toki mui ʻa ʻIvi, naʻe ʻikai ke kākāʻia ʻa ʻĀtama, ka ko ʻIvi. Pea ko e pē meʻa fatongia ia ʻo e fefine ʻoku tāpuakiʻi ʻe he ʻOtua ʻa hono ʻohake ʻo e fānau. Mo hono akonekina e fānau, lautohi faka-Sāpate mo e youth, ngaahi meʻa pehē ʻoku ʻatā ia ke faiako ai ʻa e siʻi kau fefine. Ka mou sio, ʻe mimio pē ia koeʻuhi ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha laumālie ia ʻi he kau faifekau mo mautolu kau mataotao Tohi Tapu ke talangofua. Ko hono ʻuhinga ʻoku tali e fakasōtoma, tala tokua ʻoku ʻikai ke toe mahino kiate kitautolu, ʻoku taʻemahino fēfē kiate kitautolu e meʻa ʻoku lolotonga mahino ʻaupito pē. Pea ʻoku te haʻu eni mo e kiʻi kau fakaʻuhinga ia, tā ko e kiʻi kau mataotao tokua ʻoku nau haʻu ʻo nau fakakaukau tokua, ko e fakasōtoma ko e fakalielia pē ka ʻoku ʻikai ko e angahala. Sai, kapau ʻoku talamai ʻe he ʻOtua ko ē naʻa ne ngaohi koe mo au ko e fakalielia ia, ko hoʻo fai e fakalielia ko e angahala ia. Koeʻuhi, he ko e ʻOtua ko ē ʻa ē ʻoku ne fekau mai, ko e fakalielia. Ko e ʻOtua ʻoku ke fai angahala ki ai hoʻo maumauʻi e meʻa ko ē. Ko hoʻo poupou ko ē fakasōtoma, mo ke pehē tokua ko e fakalielia pē, ʻoku ʻikai ko e angahala. So ʻoku ke hanga ʻo lohiakiʻi, ke mimio e Tohi Tapu, ʻe koe ʻoku ke fai e meʻa ko ia. Ke mimio e Tohi Tapu, koeʻuhi ko hoʻo taʻefie talangofua ki he folofola ʻa e ʻOtua ʻoku pehē mai tuku e fakasōtoma, he ʻoku ʻi ai e tautea pē e fakasōtoma, ʻi ai pē, ʻi he loto pē ko ia. ʻOku ʻi ai pē mo e ngaahi meʻa pē, ʻoku fekau ke malanga e fefine ʻoku lau ki ai. Ka ʻoku ʻuhinga ʻenau mimio e Tohi Tapu, nau hangē tofu pē ko e kau faiako folofola ʻo e kuonga ʻo Sīsū. Nau saiʻia he akonaki ʻaki e folofola, ka ʻoku ʻikai ke nau fai ʻenautolu ki ai. Ko hono fā, nau ʻofa he paʻanga. Kāinga, ko e ʻuhinga pē ʻoku faingataʻa ai ke tau kau faifekau ʻi ʻAmelika. Ko e ʻAmelika, sio, faifekau e motuʻa mo hono finemotuʻa. Ko e hā hono ʻuhinga? Koeʻuhi ko e paʻanga, nau vāhenga lōua pē. Tau ʻai moʻoni pē tautolu. Pea ʻoku ou tui pē au, moutolu kau faifekau ko ena, mou faifekau he Metotisi, mou ʻilo pē e meʻa ko eni, faingataʻa ke mou lea ki he fakasōtoma, pea faingataʻa ke mou lea ki he faifekau ʻa e kakai fefine, koeʻuhi ʻoku faifekau homou ngaahi mali. Pea mo kimoutolu ko ena kau malanga fefine, hangē ʻoku mou tui moutolu tokua ʻoku tāpuakiʻi kimoutolu ʻe he ʻOtua hoʻomou malanga. Tokua ʻoku ke ʻalu koe ko e fekau lahi. Ko e fekau lahi naʻe fai ki he kau ʻaposetolo ko ē naʻa nau hiki tohi e toenga e Tohi Tapu. Nau talamai, ko e meʻa ki he malanga, mo e faifekau, mo e akonaki, ko e meʻa ia ʻa e mātuʻa tangata ʻo e siasi. Ka mou sio, koeʻuhi ko ʻetau ʻofa ko ē ki he paʻanga, faingataʻa ke tau lea tautolu ia ʻi he ngaahi meʻa ko eni. Faingataʻa ki he faifekau fefine ke ne tuʻu ʻo talaange ki he palesiteni, pea fakamolemole atu, ʻoku ou tuku atu e meʻa ko eni koeʻuhi naʻe ʻikai ke ui au ʻe he ʻOtua ke u maʻu e lakanga ko eni. Sio, pea talamai leva ko e meʻa ʻa e kau Fālesi, talaange ʻe Sīsū, ʻoku ʻikai ha tamaioʻeiki te ne lava ke tauhi ha ʻeiki ʻe toko ua, koeʻuhi te ne fehiʻa ki he tokotaha kae ʻofa ki he tokotaha, pe pīkitai ki he tokotaha kae manuki ki he tokotaha. He ʻikai siʻi te mou lava ke tauhi ʻa e ʻOtua mo e koloa. Pea ko e kau Fālesi naʻa nau mānumanu, pea naʻa nau fanongo ki he ngaahi meʻa ni kotoa pē, pea naʻa nau taukae kiate ia. Sio, ʻoku ʻikai ke nau sai ʻenautolu ʻo talaange ke te lava ʻofa ki he ʻOtua, ʻofa ki he koloa. Nau pehē ʻenautolu ʻoku lava. Koeʻuhi ko e hā? Nau fakaʻosi ia. Ko ʻenau meʻangāueʻaki e lotu ko e meʻa fakatupu koloa pē. Mou sio ia. Meʻa fakangāueʻaki e lotu ko e meʻa fakatupu koloa pē, ko hono ʻikai ke lava e faifekau ia ʻo lea ki he fakasōtoma mo e ngaahi meʻa ko eni, tau talanoa ki he ngaahi meʻa ʻoku talamai ʻe he Tohi Tapu ʻoku ʻikai ko e ngaahi meʻa ia ʻoku fakaʻatā ʻi he siasi ʻo e ʻOtua. Vilitaki mai pē kau faifekau Uēsiliana ē, ka hoa kula. Vilitaki mai pē naʻa toe pau ke faifekau e fefine mo nau malanga. Koeʻuhi ko e hā? Nau ilifia naʻa ʻalu e kakai mei he siasi. Meʻa ni ʻoku ou fanongo ai heni. ʻA e kau setuata fakamafai ʻe tokolahi. Mo e kau malanga fefine, vahe ke nau malanga. Ilifia e talaange ʻe ʻikai te ke toe malanga koe. He talamai ʻe he Tohi Tapu, tokua naʻa hiki ia ki he siasi Penitekosi, pe ko e siasi fē ʻoku malanga. Tuku ke ʻalu. He ko hono nofo mai ʻana ia ko e fakamalaʻia ia ki hotau siasi, ʻene kei nofo mai ʻana ʻo vilitaki mo fakafaingataʻaʻia e hoʻo ngāue ʻa koe faifekau ke ʻilo ʻa e meʻa ko eni ʻoku ou lea atu ki ai ko e meʻa moʻoni, ko e meʻa ia ʻa e Tohi Tapu. Ke ʻoua te tau ngāue ʻaki e lotu ko e meʻa fakatupu koloa pē. Ko e meʻa naʻe manako ki ai e kau tangata tohi. Nau manako ke ʻalu ʻaki e kofu tōtōlofa, manako ke fetapa he ngaahi feʻanga fakatau, ke maʻu e nofoʻanga fakaʻeiʻeiki, ngaahi falelotu, ke maʻu e nofoʻanga lāngilangi kātoanga. Nau faʻao e fale ʻo e kau fefine kuo mate honau sipahaneti, mo fakahekeheke ʻaki ʻenau ngaahi lotu fuoloa ʻe maʻu ʻe kinautolu ni ha malaʻia ʻoku lahi. ʻOua te mou fai vilitaki mo toki kau faifekau ko ē ke nau tuʻu ʻo lea ʻaki e moʻoni e folofola ko ē, ko e ngaahi meʻa ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. Koeʻuhi he ʻikai ke iku lelei ia kiate kinautolu. Tokoni mai ʻEiki.